Ase ami ekta Naga manu chokora, D block Kohima town jonom hola jaga. Ama laga pet para olabole time te Naga manu khun tu bukhi kena olaise. Kot kote jai ase sob manu bhai bukai, mui khan laga maiki khan ke bishi morom kuri na sai sob jibang. Mano, clean election hangye. Clean election ama ngene bumung si. Tawang phai mata mana clean election jingna amba ka bang mamayak si. Hayang clean election ma ajing role hangye si. Abi, oi. Ang ibu exam result ang na hai. Oi, haba mai haba ya. Ang ina hai lega. Sadian. Hau hau. Aisde. Ai ai, ang kala ang kala. Sugala sugala. Mai hong no. Ashok, kalap biau, kalap kap li. Oh. Acha. Sathi, itu aji di sob jaga itu clean election na kotha bojo. Itu ami iku idea sana, clean election ki ase mane? Ngai wang election uni bukai tau chungne teman clean election tenung bu bang bu teman right candidate te vote phak corruption angwak teman tenung pai bang bu teman ngau yang vote ayok proxy amala tau chin clean election mo chin ibuja. Acha, clean election ki ane lai yang. Yong bu bu na menang buda teman. Sau sau yong me sang pai bu teman right candidate te vote apa bu jine ya bu ni baya teman educated ma ngwang teman leader mai le ngai chini ibuja. Mano da teman a clean election si bahang si bang mu mega. Ai to bang mu tu ya kita nang ai to bang kai. Ni ma nang educated tu educated teman ma bu leader amai bu sama pai bu sampai ya nang ai to bang bu leader mai le mana bu. Acha, to by chance duita candidate bi thik thake nai bole ki na kuribo na? Tamo option ngonang, tau option NOTA si ngonang, none of the above te teman president ma maya candidate right puna deserving na anang ma teman vote apa be hong achi. To kema teman nang ya. Kema to teman di nang bulan teman generation by da kema clean election do teman standing ha supporting ha. Yo. Enzyme action Iran's new currency. Trade failure 30. Awe. Oi. Lok sau de jama yuko nang bai au na nang ko bai yang wang ko. Oh oh oh. Sayu ko nang lai de nang yuko. Uncle. Oi, hey. Ina election na, kali election da. Three K lok pa ne. Hoi, hoi, hoi. Mui bisi bol election. To uncle, aji kila kam paise na? Eh, chutu mutu kam karne aisile. Etiya election bi ase na. To ndu la kotha bi ko. Aru dui luk di ekta duita kotha kobole ase. Mui lor de to ki kam ase na to? Apni na, apni bi man ke ma sal modot kuri aise na. Aru ndu side man bi bisas ase. Like ala election bi to tiura muke modot kuri dibo na. Aro etiya appointment letter ase, tula naam de ase na. To tula signature di dibi, aru ama sob kuri. Hey, uncle na, ani jado over khushi paise na. Hoi, hoi. This year to mui aro mui la family members man to clean election ke support kurise na. Aro man kun worthy ase, kun hosa kam kuri na, Duge vote dia paro. Aro itu mui lua naparo, dia naparo. Clean election starts with you and me.